Февраль 6-да Чадаанага аныяк эмчилерге хөй квартиралыг чуртталга бажыңының ажыдыышкыны болган. Шагааның белээ болган чаа бажыңнарның дүлгүүрлерин болгаш суй белектерни Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол тывыскан. Чөөн-Хемчик кожуунда ажылдап турар аас-кежиктиг аныяк специалистерниң дугайында дараазында сюжетте. Саң-хөө талазы-биле байдал берге-даа болза, көдээ черлерге ажылдаар күзелдиг аныяк эмчилерни Тываның Чазаа моон-даа соңгаар деткиир. Бедик мергежилдиг эмчилерниң дузазы көдээ чурттакчыларга эргежок чугула дээрзин демдеглевишаан, чаа чурттаар оран-савалыг болганы дээш, аныяк эмчилерге Шолбан Кара-оол байырны чедирген. Чөөн-Хемчик кожууннуң төп эмнелгезиниң аныяк фтизиатры Айлаң Ондар 5 харлыг уруу-биле улуг делгем квартираның дүлгүүрүн алган. Мындыг улуг аас-кежиктиг болурун ол манаваан. Бо бажыңны туткан шупту кижилерге өөрүп четтиргенин илереткен. Мээ бо мындыг бажың бээр деп манаваан турган, мындыгга өөрүп тур мен. Чылыг, чымчак, эки бажың-дыр. Бажывыс, ам өг-бүлевис үш кижи бис. Бүгү сеткилимден ам шупту бо ындыг Шолбан Валерьевич, шупту кожууннуң администрация даргаларынга болгаштың Шожал Даржаевич эмчивиске сеткилимден четтиргеним илеретирип тур мен. Акушер-гинеколог Чодураа Донгак үш өрээлдиг квартираның ээзи. Ооң өөрүшкүзүн кады төрээн угбазы Чойганмаа үлежип, бир дугаар аалчы Тываның Баштыңын уткаан. Угбам бо бажыңны алганга мен өөрүп турар-дыр мен. Меңээ дыка чараш-тыр бо бажың, эки-дир, улуг база делгем. Угбам үш ажы-төлдүг, ынчангаштың улуг бажың алганга өөрүп турар-дыр мен. Чаа квартираны тергиин кылдыр кылганын аныяк эмчи демдеглээн. Бажың төпчүткен одалга, изиг, соок суг-биле болгаш электри-биле хандыртынган. Кардиолог, хирург, педиатр, офтальмолог, участок эмчизи, рентгенолог, онколог, хирург, стоматолог, анестезиолог, реаниматолог дээш оон-даа өске мергежилдиң эмчилери квартираларны алганнар. Чазак Даргазы чурттап орар бажыңының девискээрин чаагайжыдарын, харын-даа ногаа аймаандан бээр тарып аарын аныяктарга сүмелээн. Хөй квартиралыг бажыңның ажыдыышкынының соонда Тываның Баштыңы Чадаананың улуг назылыг хамаатыларынга болгаш инвалидтеринге бажың-интернатты сонуургап көрген. Бо чуртталга черинде күш-ажылчы коллективтиң демниг ажылдажылгазы, сагыш човаашкыны интернаттың арыг-силиинден, чылыг-чырык дээш бүгү-ле байдалдарны тургусканындан көстүп турар. Лара Хомушку, «Медээлер», Тыва черде.